Tingwang jeng gasu nia, kakung sinamai mathiu natu salam pikhai lane. Nkiu sanjiu thainai, aliuniu agunjiu kabambo Christian gu Sunday kadibo, Palm Sunday chiujiu aliuniu agun kabam kumjiu thainai wangtang kabam kum, Palm Sunday gu chunwibo khatdi thoidam si phui kabammai mathiu nariga wangkhaibo thiumilo chiujiu raiboga paopad khai-e. Chiusai thainai iniu dincham rabo kawicham gu palam siniu, chamai naleng chawang thiu wangbo haibo gu lamga din-e. Sisi Matthew 21 gu chalenreng 1 ganiu 17 tang thiujiu i kengkhaine. Sisai gadi reference pine chiusai Luke chapter 19, 28 to 44 gadi ngaone, kanamboga Zechariah chapter 9 verse 9 gadi phuisai aliu ngaone. Dan thainai main thiujiu iniu phuichamjiu dincham karabo si Matthew 21 gu 1 gasuniu 17 tang phuichamne. Chiusai, raiboga, i Bible verse sira thorough thiujiu kenlu lak mine, chiudi pazam pazam thiu verse by verse i explain thiu kiu wandi bamne, sisi aliu mathiu kingcham leng kamkhe. Tuhoira, Palm Sunday chiujiu aliu Christian maidung khang niu din kabambo, mania khai kamibo, maniajiu kabambo gu lamga di dinkhaine, chamai kasiam maidung khangra, triumphant entry of Jesus Christ chiubo di dinne. Chiudi samlapga dinmasai, thainai aliu Rapiu Jesu Khrista niu, aliu nuan maidung khang leng jeng gasu, chawang thiu wangbo nai mipui-e chiujiu aliuniu mania bamme. Jerusalem namdiga, paniu chawang thiu wangbo nai mipui-e, sijeng gasu aliudi patu kam malumai khat thiujiu, pabangmai khat thiujiu, aliudi haitu maningtaojiu, aliu tuhoi maniajiu bamme. Pasaliboga sai, tuhoira chara chamse, sequence haise dinkiu ne, Rapiu Jesu Khrista niu, Jerusalem ga kangoibo si three different occasions chiujiu ngoi-e chiujiu scholars maidung khangniu dinkhai-e. Number one gase Saturday ga ngatde, Sunday ga ngatde, khatdi Monday ga ngatde. Haise just naliu gu knowledge lengjiu highlight thiukhaibo-e. Chiulujiu tuhoira, aliuniu chara chamse phuikiubo tingga, Rapiu Jesu Khrista khatdi pakhombo dung khang ta paniu majang lujiu, Jericho chiubo bam gasuniu Jerusalem wangra leng jeng gasu paliu chabin tad haode, sibo gu pathengse 17 miles se chiu-e, paliu gu distance se 17 miles se, haise Matthew gu account ga ye, chiudi katambo gu gospel account lai, Luke gu account ga phuilan sai, 19 miles chiu paliu gu distance si paliu tadbo-e chiu-e. Chiujiu tuhoi pakhombo dung khang nai Jericho gasuniu tad tad khangjiu, tuhoi Mount Olive chiu kakubo bamga, Bethphage chiubo bamga paliu wangtangde, wangtang gap chiubo tingga, Rapiu Jesu Khrista niu pabangmai khangnia, pakhommai khangnia, Bible gara, hai pakhommai khangnia si, haisi, hanai chiubo pazan ram sasia raokhai makge. Chiudi Bible scholar maidung khangniu raokhaibo sira, Peter nai John bamrabo-e chiujiu paliuniu dinkhai-e. Jasi kania tudi, paniu Rapiu Jesu Khrista niu dinkhai-e, Hei Peter nai John yo, nanai aliu tawang karabo, aliu pui, aliu masuang gase namkhai bamme, siga tadsulo, tuhoi tadsulo. Tadlujiu, nai meng matingga, konem khat, papoina khat chiujiu konem niatu khingkhai dia bamrabo-e. Sisi nanai khilujiu haiga malan wanglanlo chiujiu dinkhaibo tingga, wi kania sidi John nai Peter sidi mengjiu, Rapiu Jesu Khrista niu dinkhai kamibo kumjiu chapcha mengjiu khilujiu wangde, wanglujiu tuhoira si konem riga paliu gu chaphaidi thotop khaide. Cover thiukhaide, chiulujiu Rapiu Jesu Khrista di pitao khailujiu, tuhoira paliu Jerusalem namdiga chawang thiujiu wangraleng, chiujiu tuhoira konem tonglujiu paliu ngatde. Ngaibo tingga, paliutu ngaolujiu mendi, Jewish jengkang, katingmai namai mathiu pakhaona si arong lujiu, patu welcome thiude. Welcome thiubose, chawang aliu gu jukhai ra papiu, chawang kadibo wang gane sijeng gasu, aliu gu phaini kabam si lok palujiu, npuiga thapkhai bikhe, chiujiu paliu dinsude. Khatdi sira namakjiu kasiamaidung khang paliu chun mathajiujiu paliu chunwijiujiu, wibo tadaniu se damtap tap khailujiu tadaniu se sibo npuiga di chaikhai bide, thaptap khai bide. Chaphai tani kadi tadaniu si khaibi chiubo tingga Rapiu Jesu Khrista niu siga tadjiu chiu wangde. Wangbo tingga, chamaidung khangniu, thainai ra aliu gu, aliuniu agun kabambo chawang, aliu ntu rankhai rabo chawang si wang mine, sijengga di chiu chunwi ge chiujiu, paliu chunwijiu, chalui thiujiu, paliu ben kaphijiu, katam tambo kam wangde. Chiubo tingga, paliu chunwijiu wangjiu, chaladkeng katam tam di senpadde, chaladkeng katam tam senpadse, David nahpiu tu thonlo, Hosanna chiu sende, kasiam duga, Rapiu zanga wangbo mai chiu si, Tingwang niu thonkhai bilo chiujiu, Hosanna! Khatdi Tingwang tu thonlo, Hosanna chiujiu, paliu mendi duga, Rapiu Jesu Khrista saisui liujiu, chiu tad wangjiu sin wangbo tingga. Sin maidung khang ruangga di, wibo priest, khatdi law gu katipao maidung khang, Pharisees dung khang, Sadducees dung khang, katam tam maidung khang, kasiam maidung khang niu, haichiu din mine. Nang hai saolo, Rapiu Jesu Khrista chiu din-e. Nang hai saolo, tuhoi chamai khuan riu riujiu kabambo, Hosanna katam tambo sinjiu riu riu kabam nang, khuan nang chiu makma chiu din-e. Chiujiu Rapiu Jesu Khrista niu, just simply, peaceful ga niu, easy way. Chiudi, Bible ga raokhai kabambo naliu si makma. Nah maidung khang niudi, haichiujiu din riu riujiu wang rabo-e, haichiu raokhai kabamse naliu ngao makma chiu agi-manaijiu pakeng kakhai bide. Sichiujiu tuhoi chara chamse, paniu sichiu wang wangbo tingga, paliuniu chawang thiu ngabsi loikhai mine, paniu chawang thiu ngao lanlujiu, naikhaina mathakhai lujiu tuhoira Bethany chiubo kaku bamlan pa tadkhai lan mine. Si tadkhai lan matingga, Bethany ga wang matingga, Mary Magdalene, Lazarus, haimaidung khang paliu khangsumse bamjiu siga riukhai ta mine. Chara chamse di samlap dinkhai matingga siganiu mathakhai mine. Chiujiu Rapiu Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiu ngao roi makjiu pa ngao matingga, wibo senki temple, Tingwang tu kahumbo bam, house of prayer chiu karabo sung chamaina dung khang niu wang madu lujiu, siga rakang ramai exchange kamjiu bam kamibo, chali chala kamjiu katiu kasa juanjiu maksai katam tambo market place sijiu bamniu saisuijiu pa palung makjiu siga palung pom lujiu, pachun sa palung pom lujiu, sibo pakhiangnatu nkaokhaijiu kam hakhai lujiu, haibo ky haise Tingwang tu kahumbo ky thiurabo-e. Haibo ky tu naliuniu kam kam chabamlo chiu palung pom jiu kamkhai ta kamibo-e. Haiside i chara cham dinlak dinkhai kanibose chiusai, chara cham ga phuiwang matingga thainai, Rapiu Jesu Khrista niu chawang thiujiu Jerusalem ga ngaibo tingga palam sum thiujiu i naliu khuga dintao khai ni-e. Palam khatga, paniu ngaibose, He came as the rightful king, righteous king chiujiu Bible ga di din-e. Sise Zechariah chapter 9 gu verse 9 ga phuikhe. Zechariah chapter 9 gu verse 9 ga dim sinde chiulo. Chunwi lulo, ringa lulo, Zion maidung yo. Ringajiu senlo, naliu Jerusalem maidung. Phuilo, naliu wangpiu si wangkinne. Paniu chari ngamjiu, chunwijiu wangkinne. Chiudi manuanboga konem khat tuang lujiu, konem point riga su wangkinne. Haise Tingwang gu masan ladkeng-e. Haiga rightful king, Rapiu Jesu Khrista niu chawang thiubo tingga number 1 ga rightful king kamajibo chiu pa wangkhai mine. Zechariah 9 gu 9 ga di tuhoipa kim san siang mine. Old Testament ga prophecy thiukhaibo, dimsuang khai kamibo, wanglan rabo cham dimsuang khai kamibo si, Zechariah chapter 9 verse 9 ga di bamme. Siga aliu Rapiu Jesu Khrista, pasira Messiah thiujiu Tingwang niu thaotai khaijiu anoint thiukhai kamibo chawang thiujiu wang rabo-e chiujiu wibo ga dimsuang khai kamibo-e. Sijeng gasu patu di rightful king chiujiu number 1 thiu-e. Number 2 ganiu gaolamse, sibo mendi thiu wang matingga samai dungga chunwijiu, Hosanna to the Son of David. David nahpiu tu thonlo chiubo senpad kamibo. Siga saiga di Tingwang, Tingwang tinggen lam kendi bamlo chiubo pajat pajat dinpadjiu Hosanna senkhai kamibo. Hai hina senpad kamibose, pase rightful king-e, kamajibo chawang-e chiujiu chamaidung khang niu claim thiu mi-e. Matthew 21 gu 9 ga kalun aliu din kamibo Hosanna gu lamga di dinkhai mine. Pakiu lam matingga Jacob niu prophecy thiukhai kamibo, Genesis 49 gu saleng reng 10 khatdi 11 ga phuisai aliu ngaone. Aliu suanglam wanglan karabo dung khangse, aliutu raikhai rabo chawang wang karabose, pase David nah rabo-e, sisidi Judah gu kaikhi gasuniu wang rabo-e chiujiu, haibo Jacob niudi prophecy thiukhai kamibo-e. Sisidi Jerusalem ga kamajibo wang thiujiu wangrabo-e chiu dinkhai kamibo-e. Pachalibo ga sai, tuhoira, sichiujiu Rapiu Jesu Khrista niu chawang thiujiu wang matingga, aliuniu pagu pumtan aliu si mine. Sisaiga aliu simak kasapse, we recognize his sovereignty by laying our hearts before him, throwing down our wills in absolute surrender, and say, to govern everything we think and we do and we say. Haisi sidi aliu si karabse. Chiusai haise rightful king chiujiu claim thiu kamibo se, Zechariah niu dinkhai kamibo ga si mine, Matthew gadi dinkhai si mine, Jacob niudi Genesis ga proclaim thiukhai mibo, prophecy thiukhai kamibo se thainai ra fulfill thiura leng pa rightful king thiujiu wang-e chiujiu palam khatde. Palam niabo ga sira, the victorious king, chari kangambo thiujiu pa wang-e chiu-e. Chiusira sibo gu proof si aliu phuilam sinde chiulo chiusai, paniu chawang thiu maibo tingga di chiu mibo, Old Testament ga se, wi, tadannui se, tadannui si dinlu khaibo, tadannui se thin mine chiusai sise, it's a sign of victory chiu-e. Chawang niu chari ngam kamibo gu madanne chiujiu dinne. Chiusai Rapiu Jesu Khrista niu chawang thiu maibo tingga, kadihga wibo tadannui se danlujiu hamkhai kamibo sisi didu, chawang tu chawang thiubo, chamai tu chawang thiubo, sise chari kangam gu madan khatdi chiu din kamibo-e. Haisi di aliu chara cham ganiu si masan sia mine. Zechariah gu gadi aliu mangai lakge, Zechariah 9 gu 9 gadi du haiga dinlan dinlanjiu bambo-e. Pase, righteous king, rightful king is righteous chiubo-e. Kamajibo wangse chari kangam mara wang-e chiujiu sigadi raokhai bamme. Chiusai chalad keng aliu keng cham khe, wi maidung kang siniu Hosanna chiu seng kabam gu paramba si debo. Hosanna chiusai save, chiu maksai save us chiubo-e. Rankhaibo, kachiubo-e chiubo. Hisai gadi, Hosanna is partly a cry of victory chiu-e. Hosanna chiu seng pad kabamse aliu paramba si rabse, paramba khat siniu rankhaibo, paramba niapiu siniu chari ngam kalujiu mara kapadbo khone chiu-e Hosanna se. Chanuibo mara kapadbo, ngam kalu, chari ngam kalu gu mara kapad khone chiujiu wakasi maidung khangdi dinkhai bamme. Thainai haibo Rapiu Jesu Khrista chawang thiu wan-e chiubo tingga Jewish dungkang, Jerusalem ga kabambo dungkang chamai keraga political deliverance, pumtan thinjiu, lai laijiu pakha, pakho mai pamai maidung khang tu chari mania khailu chapchalo wang king tingjiu wang rabo-e chiujiu wi maidung khang ra expect thiu bamniu-e. Chiudi Rapiu Jesu Khrista ra, chakhuan di tuang ma, katuangbo kuanniam di tuang-e, kuanniam di du khoilu wangjiu, npugu du khoilu wangjiu tuang wangbo-e. Sisiniu lemra, pase kawangbo se manuanjiu kawangbo kathiubo gu lengkhai di lengkhai-e chiujiu maidung khangdi din-e. Sisi i tuhoi din-e. Number 2 sira victorious king chiujiu aliu masan sia si mine. Pasum maga sai, tuhoi pasum maga dinlam siniu the gentle king. Paniu Jerusalem ga chawang thiu wangbo se kamanuanbo chawang thiujiu wangbo-e chiubo se dintao khai-e. Siga i kalu dinkiu kamibo haiga di din-e, Zechariah chakiu gu chakiu ga phuilan sai niu chiubo, haiga pakiubo tingga, manuanbo ga kuanniam khat tuang lujiu wang-e chiu dinbo-e. Manuanjiu, manuanjiu, gentle, meekness, pachaliang siang sianjiu chawang-e chiujiu, hai chiujiu pawang kalakha kha wang gu makge. Chiudi manuanjiu kuanniam ga tuang lujiu, agi-manaijiu chunwijiu pa chawang thiu wangbo-e. Sisi tu lengkhaibo-e. Tuhoi, aliu example i haitu dinbo tingga maningtao-e. Dekamjiu Rapiu Jesu Khrista chakhuan ga tuang maniu dekamjiu donkey kuanniam ga tuang lu wanglo. Wibo chakhuan siniu signify, symbolize thiubora, chari thiubo tingga, chawang siniu chari ngamlubo tingga chunwijiu tanhubo lenjiu sijiu chakhuan tuang lu wangbo-e. Chiudi donkey kuanniam sira siniu symbolize thiubora, signify thiubora, peace, agi-manaibo khatdi manuanbo si siniu signify, symbolize thiubo-e chiujiu mai kasi maidung khang dinbo-e. Jiu aliu haisi di silu khe, Rapiu Jesu Khrista niu thainai chawang thiu kawangbo se pa tanhujiu haichiujiu chaliangjiu wang gu makge. Chiudi manuan pon ponjiu aliu mathiuniu tu ranlu raleng jeng gasu pa chawang thiu wangbo-e chiubo di aliu mathiuniu khuga di sitao khai lane. Chiusai iniu sermon si samlapjiu din wang mine. Tuhoira palam sum thiu aliu si mine. Number 1 ga Rapiu Jesu Khrista chawang thiu kawang, paniu chawang thiu kawangbo se number 1 ga rightful king thiujiu kamajibo chawang thiujiu wang-e. Paniu haiboga sa pa chari kangambo thiujiu wang-e, khatdi pasum maga sai, pase gentle king, kamanuanbo chawang thiujiu, kamanuanbo thiu chawang thiujiu wang-e chiubo di dinpad khai-e. Jiu i kuluniu dintang kamakbo si dilo chiusira, victorious king chiujiu, aliu samai kenubda chari kangambo chiu din-e, chiudi biblical ga aliu phui sira, salvation, save, rankhaibo, ran kalubo kachiubo gu lamga dinbo-e chiujiu aliu di sisira di, sira di pageng bamme. Tuhoira, conclusion, kakanamga, i point na din mathengjiu khai ni-e kakanamga, siga di dinlo chiusira. Thainai, aliu Rapiu Jesu Khrista niu chawang thiu kawangbo gu lamga, chamai pazat thiujiu, pazat madai, chamai dungkhang niu pazat madai thiujiu si kalubo bamme, sisi dilo chiusai number 1 ga, Rapiu Jesu Khrista chawang thiu wang matingga, pakhombo dungkhang di pasai si wang-e, pakhombo dungkhang niu, Rapiu Jesu Khrista hai pachang palijiu Messiah ye. Pachang palijiu aliutu rankhai rapao thiujiu, chawang thiujiu, aliu khuga wangbo-e chiujiu paliuniu proof thiu-e, paliuniu proclaim thiu-e, paliuniu tanjiu hujiu dinpadde. Kasia maidung kangra, paliu maliu makjiu, maliu makjiu kamwang kambo thiu kabam si phuilujiu maliu makjiu, wadi kedi kensui ma, paliu lungchun gadi lukhai sui ma chiujiu, uncommitted, lukhai sui makjiu kabam maidung khang paliu ruang kamme. Pazat sumbo, group sumbo piu sinia, kasia paliura phui bamme, paliu phui bamme, paliu sira phui bam deno, paliu lungchun gara suini kamakbo, akatbo chiubo suini kamak paliu lungchun ga atungbo chiubo si bamme. Sise paliu silently phui bamme. Sisi saolo sai Pharisees dungkhang, Rapiu Jesu Khrista kangga saolo, pasi saolo, chiujiu maniu khai kamibo si wara accuse thiubo, madam khai kanibo, pagu maophiu pad kanibo chiusi Pharisees dungkhang paliura sichiu luga kawibo jaiga lukhai makra kasabo negative proina phuilujiu, dechiusai patu kamao khai ralo, dechiusai pamaophiu padlulo, Pharisees dungkhang sisi phiu bamme. Group pamadaibo piu siniu dechiuba, para chawang thiu wang-e chiujiu paliu chunwijiu, kawi kasa sisui ma, mai kamme chiujiu suilujiu, Hallelujah, Hosanna sinjiu tad bamme. Chiudi paliu dungkhang si saoba, paliu kanam magara, Good Friday nai wang matingga dechiu mibo paliu dungkhang si, Crucify him! Crucify him! Crucify him! Patu masengsat milo, masengsat milo. Tuhoira paliu Hosanna, Tingwang kendibo thiu milo, David nahpiu, aliutu rankhai ra piu ma, paliu chunwi Hallelujah, Hosanna sinjiu bamme. Chiudi kanam manai paliu se, paliu gu group sira, paliutu masengsat milo, pamao, para haijiu bamme, patu masengsat milo chiujiu, paliu kakam maidung khang di bamme. Jia tuhoi, i aliu mathiuna khuga example thiu dinkhai kanibo sira, haibo thainai Rapiu Jesu Khrista Jerusalem ga chawang thiu wang matingga, paniu aliu study kam tingga, pazat madai, chamai khang madai thiujiu aliu minpad mine. Group madai, group khai sinia, Tingwang hai pachang palijiu Rapiu Jesu Khrista hai Tingwang tu, Tingwang langwangbo piu-e, aliutu, aliu gu nuan gasu aliutu pi ran lura lenjeng gasu langwang khaibo-e chiu paliu lungchun lukjiu tanjiu proclaim thiujiu paliu lung-e. Chiusai aliu ruang gadi, Rapiu Jesu Khrista aliu lenjeng gasu kadihpiri lungwang-e, thainai chawang thiu wang lane chiubo tingga aliu malum kamak maidung khang, aliu king kingjiu chiu chiujiu, akuan ga chiujiu, ami ga ngao ngaojiu, alungchun ga maning maning makum makumjiu lutao lu kamak maidung khang di keng bamme. Jeng gasu Rapiu Jesu Khrista gu khomai kumjiu aliu Tingwang gu kendi si aliu proclaim thiusu khe tu-e. Paniaboga group nia niu kamkhai kami kumjiu, wadi hai maidung khangra, paliu maliu suan di makge, mai kang kabam chiu phui kalu phui khai san di gu kam bamlo, paliu leng kui kasa, chiu bam bilo, wisa bilo chiu wa palam si sima, duk di makbo malai suan di mak, paliu chunwi suan di mak, paliu suan sa suan di mak, criticize thiu suan di mak, chiu dut dura aliu di mama. Wibo kaniu, new guy sira paduk di-e chiu-e. New guy se paduk di-e chiu-e. Mai de wang mana wano malai suan di mak, patu niato, niato, even niato bamdi machao sui makbo-e, chiudi kangkiu kami sai machao la suno. Sisiniu new guy di paduk dibo chiu. Hai maidung khang gu group si di maliu makge, paliu duk dijiu bamme. Wadi surrender di thiu suan ma, Tingwang tu di lukhai suan di ma chiu kabam maidung khang group khai de. Chiusai aliu khang ruang gadi, tuhoi aliu ruang gadi sikum mai di bambo-e no. Aliu gospel wajiu ladin di wangmi bam dadi, tuhoi tingkum makai samriu nlugu karingting katang haichiujiu gospel thiu wangmi bam dadi, aliu lungchun ga lukhai sui ma, lung kalu lung, tiu kani tiu sapijiu aliu sumni khang kabam maidung khang di bamme. Haise aliu maring ra-e. Number 3 ga sinia, group 3 siniu dinkhai ma paliu maliu makjiu bamme chiudi, wina piu kang kapabse, Jesu Khrista kang kapab, kang kapabse mao-e, haisi pasi saolo, nde mailo, pa nde kangam khaolo chiu wang kabamse. Haichiujiu pagu mao khoi paralen se pinpoint thiujiu kabamme. Haikumjiu thainai aliu gadi, aliugu fellowship member di sui-e, aliu Liangmai dung khang di sui-e, aliu haikum maidung khang aliu khuga di ha makge. Maidung khang kamsai, kawibo di sima, kasabo di sima, hanapiu. Tasam sala suli din si, suli thiu si, chiusai. Wibo, situ kawibo lamtu phui ma kasabo lamtu khoi palujiu, hanara, ai sakiu, zumeng ta makge, guitar biu sim pakhon siu sai. Haichiubo si complain khang kabam example le. Haichiu maidung khang aliu ha makge. Tingwang tien thiuboga, aliu complain after complain, criticism after criticism. Aliu haichiu bam sara, Tingwang tien thiubo si, wa Tingwang pachun kim lakge. Hisi aliu di makum tao ra bamme. Kanam maga group, kanam sin di thiu mibo. Maisai sui thiujiu, tuhoi phuilo. Aliu i tuhoi sermon haga pijiu bamme. Live telecast kam bamme. Chiusai, hei aliugu pastor, associate pastor di thiu bambo. Di gu ladin rabo, di kum maibo, pagu lulu di kumbo, pazu palun di thiubo. Maksai, di gu ladin ralo chiubo. Atu support thiu kra kabam maidung khang di phuijiu support thiujiu khang kabam sui. Maksai chiu bamjiu, Palm Sunday wangmi time pass hajiu, haichiu phui madai khe mai khang kabam di chiu bambo. Haichiu pang pang zun wangjiu, hallelujah, Hosanna chiu, sinsai sin. Tadsai tad, kamsai kam chiu kabam maidung khang kum. Pasai wanglan rabo di phui suang sun ma. Agu stand, agu standpoint bam sui makjiu. Tad kalu tad. Kam kani kam chiu kani sak kani sak chiujiu aliu Christian gu karingting di. Haikumbo pazat madai group madai gu kum di kengna bambo-e. Patu patu paronna aliu study kamlu khe thainai. Phuilo, i naliu khuga remind thiu khai lane. Dechiulo chiusai, Rapiu Jesu Khrista niu thainai, triumphant entry. Haichiu khang kabamse, aliu leng-e. Naleng-e, aleng-e, aliu mathiuna lenjeng gasu thainai Jerusalem ga pa chawang thiu wang kamibo. Haira just symbolic thiu din bambo. Chiudi, aliu pachang palijiu spiritual term ga phui wang sara. Aliu makum i maksai sa mine. Haichiu-e, Rapiu Jesu Khrista niu, naikhat naisai, wang manai saira. Nakhuga, akhuga chiu pad mirabo-e. Palam nia pad mira, khat palam nia pad mira. Palam khat siniu, Depart from me. I never knew you. Akhugasu tad milo, i natu si makge, nang saolo chiu i si makge. Akhugasu tad pad milo, chiujiu. Kadin maruang aliu jao rama, jao maralo aliu phui khe. Maksai, well done, my good servant and faithful servant, well done. Come, enter into the joy of the Lord. Chiujiu sibo gu saiga aliu jao rama. Kamwi de abang yo, malumbuibo bang yo nang kamwi de. Wangjiu aliu chunwijiu bam cham khe chiujiu pui wangtung khang rangga jao rama. Haise nia kada lulo. Aliu thoi kada rabo wan mine. Sisai gadi. Sibo naise. Aliu mathiu Jesu Khrista masuangga wang manaise, Tingwang masuangga wang manaise. Sibo naise nang, nagu karingti loi lujiu, judgment pagu pagu account pibo tingga di thiu mirabo, pagu pagu account pibo tingga. Triumph, nang sibo nai chari ngam lujiu, kadihpiri gu, kawibo kasabo i natu, Satan ritu ngam lujiu thainai i wang mine chiujiu, nang chari ngamjiu Tingwang khuga wang chunwijiu paokhai karabo nai ma. Or, maksai, sibo nai wangjiu, nachun sajiu, chari ngam lakjiu, nachun sajiu, wangjiu, wadi paokhai raha, nangam kam sajiu mibo saisuijiu, wadi paokhai raha jiu, nachun kasabo siniu, response thiukhai loi mi rama. Haichiujiu aliu palam nia, palam khat palam nia. Kawibo kasabo, chunwibo chunsabo, sibo nai Rapiu niu natu recognize thiu rabo, thiu mak rabo, chiubo si, nakhuga tuhoi bam mine. Iniu natu hai kam makse dula kam, chiubo si wangtang la mine. Nalungchun ga bam maksai wangtang la mine. Haichiujiu i naliu khuga dintao khai lam sindelo chiusai. Thainai Rapiu Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiu wang matingga. Wibo chamai pajat kasiamaidung khang niu lukhai lujiu Tingwang tien thiujiu, Tingwang gu proclaim thiu bam mine. Kasiamaidung khangra, Tingwang tu lukhai makjiu criticize thiu kara ronna kamjiu kabammaidung khang di bam mine. Kasiamaidung khangra, kalu i din kiu kami pakhiangjiu pajat madai thiu bam kamibo se. Haibo rongga aliu bam matheng sai. Aliu sanui mai thiu lakge. Aliu sansa mai thiu mirabo-e. Thainai, paniu chawang thiu wang kumjiu i din se. Paniu chawang thiu wang se. Aliu gu Christian context. Tua aliu Liangmai gu context aliu kam maksai se. Paniu nakhuga, akhuga tuhoi chawang thiu kabam se. Tingwang niu wang chawang thiu khai makjiu kadihpiri gu tiu mangiu sa mangiu boni wang chawang thiu bam di bambo-e aliu khuga. Aliu khuga npui npiu thiu boniu aliu khuga, aliu gu karingting chawang thiu bambo-e. Kasiamaidung khangra, maitu phuikhai ting man makbo. Mai gu mania gu mania thiukhai kanibo niu chawang thiu bam sui-e. Kasiamaidung kha atiu ni sabo. Akhuga bam di maitu share thiu makjiu. Haichiujiu aleng aleng chiu gu sanlan dibo sibo gu lung niu aliutu chawang thiu bam khama. Kachaliang siniu, i si ngao-e, i thengdi-e, i aju lun-e, i kamsi-e chiujiu, sisiniu aliutu pi chawang thiu bam khama. Aliu lad padsabo, aliu ladse, mane manonjiu kuina dinlu rabo gadi din simakjiu, dun phukphukjiu, chamaidung khangtu, hurt thiu chamai chun kamsajiu kabambo, siniu aliutu chawang thiu bam khama. Maksai, aliu arat sibo, kamajibo lad dima arat loi namnam maitu suan thiubo katiubo se, sisiniu aliutu chawang thiu bam khama. Christian thiu thiujiu, sisiniu aliutu chawang thiu bam khama. Aliu kawibo makum makjiu, kawibo lungchun bam makjiu, nchunjiu kiusai, nsuan susai, kasabo plan liang, wina tun di chiusai kam kau ralo. Maksai, agu boss tun di chiusai kam ngam khai ralo, kabo kasabo wicked plan se aliu khuga bamjiu, aliutu sisiniu chawang pi thiu wang bam khama, chawang thiu bam khama. Khatdi, aliu Tingwang tu kahum makjiu, idolatry, wibo actor, actress dung khang, kadihpiriga kalailung kawi maidung khang, president, prime minister, saosao dung khangtu aliu khoi palujiu aliu si maitu kahumjiu, Tingwang tu kahum rabsu, Tingwang makeng kam madi karabsu, si makeng kam madijiu, si maitu di mathujiu aliu tuhoi bam khama. Sisiniu aliutu chawang thiu bam khama. Haise aliu makum wi kum ra bam mine. Aliu maidung khangtu lungsa rabosu maitu marengjiu, anao akina tudi suan makge, anah maidung khangdi suan makge, akina tudi suan makge, agu kihang kiri di, agu leader tudi suan makge. Aliu wadi chalung kasabo hajiu, nkha khai kanibo lungchun hajiu, aliu kamarengbo lungchun thiujiu, aliugu karingtingga, aliugu, aliutu pi haichiujiu kamareng siniu chawang tuhoi tang thiu bam khama. Hise aliu tuhoi makum ra pageng bam mine. Chiu makge no lungsa maidung khang, aliu chara tu kasimai khat thiura aliu thiura pathao makge. Thainai Rapiu Jesu Khrista niu chawang thiu wang kumjiu, pijiu paniu kamajibo chawang thiu wang kumjiu aliugu karingtingga di pijiu kamajibo niu chawang thiu mikhe. Paniu chari kangambo, juringbo daolubo kumjiu aliu lenjengga juringbo phungwangbo kumjiu aliudi juringbo daolujiu aliu lung kalu mai thiu pi chawang thiu sukhe. Sisai gadi aliu masanbo ringting thiujiu lungkhe, manuanbo ringting thiujiu lungkhe, khengsibo, self control, patient katiubo si aliu khuga pi wangjiu chawang thiu lukhe. Kamaranbo, make makjiu kamaranbo, karingting thiujiu pi wang aliu khuga chawang thiu lukhe. Nchangbo, nniangbo, agi-manaibo katiubo siniu pi wangjiu aliu khuga chawang thiu lukhe. Sisai gadi, aliuniu kawibo, kamajibo katiubo se, aliugu karingting tuhoi ganiu haolanjiu, aliu revive thiulanjiu, pi aliugu karingting kamajibo kawibo katiubo siniu pijiu aliu lungchun ga, aliu lungga, aliugu makum ga, aliugu ngamkam ga, aliugu kuan ga, aliu mikphui ga, aliu phi gasu tadpad gasu, haikumbo kawi kamajibo siniu Tingwang gu ladkeng Bible ga dinkhaibo kumjiu, aliu kawibo siniu phuilujiu sisiniu maidung khang masuangga aliu lunglen lukhe. Kanamboga sai, Rapiu Jesu Khrista tu pijiu aliu lungga wangjiu chawang thiu lukhe. Rapiu Jesu Khrista tu pi wangjiu aliu lungga chawang thiu lukhe. Chiu makmi sai, wibo kadihpiri gu lungchun niu wangjiu aliutu pi chawang thiu bam kha sara, ira dingam lu lakge, nagu ringting ga saoniu wang chawang thiu bamlo i si makge. Nangdi aringting ga saoniu chawang thiu bamlo chiu si makge. Chiudi i aronna atu identify thiura, Rapiu Jesu Khrista tu pi i wangjiu alungchun ga chawang thiukhai kamibo nai gasu thainai katang, thainai anaodi ngena pon-e ba, haikumbo critical situation, mailung chariubo, mailung kamakbo, corona COVID-19 gu charapoi katan tad kabamga, i anao anaidi ngena pon suya. Sisai gadi, i aki aram ga bam makge. I maikumjiu akiu alan phuijiu i bam sui gu makge. I tuhoi haibo ki ga church centre ga bamdi aki thiujiu i bam gu makge. Chiudi i akhuga kamanang khatdi ha-e, i akhuga kaping khatdi ha-e, i apui piu khu bam mak tadi, i aki alu ha bam tadi, i maikumjiu government employee thiujiu, rakang lakh lakh thiujiu, sangsang wajiuga, chiubo i sikum mai makge. Chiudi i wadi manang maha-e, i manang maha-e, iniu chiu din dine, wadi manang ra ha-e. Katadbo hinaga apui apiu yo, nang chara tu silum sara, i chara tu silum sara, nang silum sara aliu bambam Tingwang tu thonjiu, kadihpiri aliutu lungkhaijiu saikham mirabo-e. Takrai takana chiu lungkam mirabo-e, sijeng gasu. Raithubo Tingwang khuga bam mida sara, nangniu rai kalu mai thiu mi sara, wa manang ra ha-e, bam madi Tingwang khu kheng ne, ai, kam kabuidi kam ne, chiudi, i tuhoi kum wang matingga, i chaliang madi magu makge, maksai i, deni chiujiu din magu makge, chiudi i alungchun ga Tingwang khuga bam kamibo saisuijiu, wadi manang maha-e, haichiujiu, maidung khangniu chamsila suri kasa wajiu na atu dinbam sui-e, chiudi i situ wa kengkasui makge wi-e. Kawi i kasajiu kali lura paliu dinkhai paliutu thuonkiu, rather, i paliutu thuonkiu-e chiu dinwandi bamme. Haichiujiu thainai, iniu dintaobo sira, Tingwang niu aliu khuga mawang mide sira, kamaraimadi hamine, npui piu thiu kanibo lungchun di hamine, tiumniu samniu kanibo lungchun di hamine, khengsi makbo lungchun di hami rabo-e, khengsi mirabo-e, manuan mirabo-e, dechiusai maidung khang tu pi kawi kamkhai ralo, alung manuanjiu, chalungsap niu phuijiu, maidung khang kasa kam di ai mareng lakge no. Maidung khang kasa kam bi ai chalungsa mi chalungsa bi wang rabo-e. Siside Tingwang tu lu kalubo advantage-e. Tingwang tu pijiu, Rapiu Jesu Khrista alungchun ga chawang thiukhai kamibo pra si siside. Tingwang tu lukhai kami maidung khang khengsibodi bam rabo-e, lungsa sibodi bi bam rabo-e. Wibo, Bible sui kamao tiu si mareng kam mi rabo-e. Sijengsu kum maidung khang niu thainai, aliu mathiu natu i dintao lu dintao lan kabambo sira, nang i pagu pagu interest kadihpiri lungjiu bamme. Chiudi aliugu interest se Tingwang chunmaning saisuijiu aliu kamra thaobo-e. Aliu chunmaning kamlujiu Tingwang chunmaning tamisai sisira wadi pageng ha-e. Akung sarung sa maidung khang yo, aliu karingting ra, mikha khat thuong khaijiu ha kamibo kum, nsuan kajikdui padlujiu niamai padsai, ha, mel thiujiu ha kamibo kumjiu aliu tadkam mirabo-e. Tuhoi aliu suang gadi, phuilo, COVID-19 wangjiu pingcheng chengjiu chamai gu karingting sangsang karingting tad mine, lakh lakh thiujiu kadihpiri aliu mara bamme, aliu Delhi tuhoi capital gadi chamai kamiu kaicharo kaichania thiujiu, nai khat nai khat thiujiu, kemi kemi, sangkhat sania sangsu samdai tiu khangdi khang bam rabo-e. Niu aliu haikum i refer thiukhai ra wadi ping ra ha-e, Tingwang khu aliu bam tan tan lukhe. Paniu, thainai chun pungskiu gadi, aliugu Prime Minister Modi niu dinkhai kamibo kumjiu CCD observe thiu rabo-e chiu dinne. Aliu Christian maidung khang ra, tuhoi phui kabam maidung khang yo, aliu observe thiubo se, paliu peace thiu bam sulo, aliu ra observe thiubo se Tingwang khuga kheng thiujiu pungskiu kiu manai thiusai pabam bam gasa aliu kheng thiubo damdi lukhe, worship lukhe. Haikumbo se, tinggen gunjiu sangsang langkiujiu, aki gadi, apum gadi, kareng reng khaijiu, haikumbo rapot khatdi tao mak raleng chiu pleng pleng di kheng thiu aliu thiura thao-e. Aliugu mao, aliugu sasuni madu padjiu Tingwang kheng thiu lukhe. Natu hoi, thainai Rapiu Jesu Khrista niu Jerusalem ga chawang thiu wang kalubo, patu lutao kalu maidung khang thoidam daojiu karingting katheng thiujiu lutao lujiu paliu sunui lungkhai kamibo kumjiu aliu di thainai Tingwang tu aliu lungchun ga pi wang lungkhai lujiu, aliugu kam kabam nai masang kam kabam mathiu kabam gu lunlung se kali pad raleng di kamkhe chiujiu naliu mathiu nakhuga di dintao khaibo-e.